Peqatigiiffiit qanoq nukittunerusinnaappat, qanorlu pingaaruteqartigippat? Apeqqutit tamakku unnuk manna sammilaassavagut, tassa ilagiit sinniisaaneersumik pulaartoqarpugut aammalu peqatigiiffilerinermik pikkorissaasartumik. Nuummi ilagiit sinniisaanni siulittaasoq Niels Olsen pulaartoqarput. Ilagiit sinniisaat Nuummi ilaasortanik amigaateqarput. Immaqalu aamma sinerissami taamaallutit. Ilagiit sinniisaammita sulerisarpat Nielsit tamakku apeqqutit akisinnaassavai. Niels, tikilluarit. Qujanaq. Tassa ilagiit sinniisaat suliassarpassuarnik ulikkaarput. Soorlu palasissarsiornermi innersuussisartuupput, oqaluffimmi aaqqissuussinermi aamma suliaqartartuupput. Assigiinngitsorpassuit taakkartorsinnaagaluarpagut sunut tamanut attuumassuteqarmata aamma iliveqarfimmut tunngasunut aamma suliaqartarpugut. Amerlaqaat suliarisartakkagut. Kisianni soorlu oqareernertut assut amigaateqarpugut ilagiit sinniisaanut ilaasortaasinnaasunik. Tassami maani Nuummi nomineerinngeqarput ilagiit sinniisaat 13-inut massakkullu arfiniliinnaalluta. Taavalu massakkut palasissarsiornitsinni taasisinnaatitaanata, ikinnerussuteqaratta. Imaappoq arfineq-marluusariaqarpugut, taasisinnaatitaaniarutta affai takkussimasariaqarput taasiartorlutik. Suut piumasaqaataappat ilagiit sinniisaanut ilanngunniaraanni? Ilagiit sinniisaanut ilanngunniaraanni tassa piumasaqaataapput ilagiinnut ilaasortaanissaq. Taavalu pinerlussimannginnissaq taanna aamma piumasaqaataavoq. Taava unaana uanga aamma ippigisartakkama ilagigaat, qinikkatut massakkut inissisimaneq imaappoq, kommunalbestyrelsimi qinersileraangatta tassani aamma allaqqasarpoq ataani ilagiit sinniisaanut ilaasortat, qinigaasinnaasut. Taavalu pisortat massakkut suaaruteqaqqammerlutik ilagiit sinniisaanunnguit ilaasortat qinigaanngitsut. Kisianni soormi qinigaanngippata uani qinigassat akornanni allaqqasassappat. Tassa taannartaa uanga paasisinnaanngikkiga aamma ilagiit sinniiseqatima aamma paasisinnaanngikkaa aamma sinerissami aamma taanna nalornissutinut ilaasimasinnaavoq. Ilaasortakinnerup aqqani. Taamaammat immaqa eqqarsaallappunga. Immaqa taamaakkami ilagiit sinniisaanut qinigassanngortittussatut misigisimasarama immaqa taamaammat soqutigineqarpianngila? Una aappaatigut peqqutaatittarpara uanga nammineq, ilagiit sinniisaanut ilaasortaaniaruit, suliffeqaruit, taava ataatsimiigiassaguit suliffeqarfinninngaanniit aningaasat annaasatit ilagiit sinniisaanut ataatsimiinnermi matussuserneqarneq ajormata. Kisianni ilagiit sinniisai nomineerinngitsut taakkua malillugit allaqqasut, 4 tiimit marluk ukiumut taavalu 2 tiimit sisamat taakkua pissarsiarisussaagaluarpaat. Kisiannilu sukkut tamaani pissarsiarineqartarlutik. Aamma aana eqqumeeqqutaa, soorlu ataatsimiissimagaanni 4 tiimi naammassillugu. Taava tullissaa taanna 4 tiimi aappaa automatiskimik peerneqassaaq. Taava taakkua 2 tiimit kisimi ingerlanneqalerlutik. Kisianni ataatsimiissimagaanni 2 tiimit missaani taakkua ingerlattaqattaarlugit. Taava taakkua 2 tiimit sisamat pineqarsinnaapput, taavalu taakkua 4 tiimit marluk kingulliullugit pineqarsinnaallutik. Tassa taanna eqqumeeqqutaa uanga paasinaajugara. Taavalu aamma aajuna eqqarsaatiga prosti uvaali peerneqarmalli, ilagiit sinniiseqarneq ammuinnaq aallarnikuuvoq. Aani, illit siornatigut ilagiit sinniisaat sulerisarnersut paaseqarfigereernikuuit? Naa, ajoraluartumik malinnaavigingilakka. Uanga peqatigiiffik ingerlatara initoorujussuugami uanga inuuninni. Nielsi, tassa nammineq kajumissutsiminnik suliaavoq taanna akissarsiaqarnani ingerlanneqarluni. Aap, tassa taamaakkaluarpoq, kajumissutsimik taanna suliaavoq, aap. Taamanikkut 1900-qarallarmat tamakkua atorsinnaapput. Kisianni massakkut ukioq manna 2000-imiippugut, taavalu suna tamarmi, ineqarneq, inuuniutit, inuussutissat suna tamarmi qaffakkaluttuinnarluni. Taamaattumik aamma una peqqutaagunarpoq ilagiit sinniiseqarnerup appasinnerujussuata, akissarsiaqannginneq, ajunngitsorsiaqannginneq. Isumaqarluinnarpunga aamma taanna peqqutaaqataalluinnartoq. Qanormi pilerisaarilaassagavit isiginnaartunut, ilagiit sinniisaannik soqutiginnilersikkusukkukkit, qanoq oqarfigerusussinnaavit? Tassa aatsaannguaq oqaatigereerpakka ilagiit sinniisaasa suliarisartagaat, nuannerpoq taanna suliaq, qaammammut ataasiarluta tassa ataatsimiittarpugut. Taava massakkut eqqarsarpunga maani Nuummi ualikkut sulereernerup kingorna ataatsimiititsisarnissaq aallartinniarlugu. Ilaasortanik, ilaasortassanik taamannak qammaajutigaluta, pilerisaarutigalutalu imaat ingerlanniassagatsigu. Ja, neriuppugut soqutigineqalerumaartoq, soqutigineqarnerulissasoq. Tassuugattaaq aamma neriuutigeqaara. Ilagiit sinniisaannut sineriammi allatsikkusuttut palaseqarfissinnut saaffiginniinnarsinnaavusi. Sineriammiittut. Aa. Katrine, illit kalattoortarpit? Kalattoortarnikuuvunga. Aamma nuannarisorujussuunikuuara meeraallunga kalattoortarlunga. Illimmi? Uanga aamma meeraallunga, meeraallungaanerusoq. Tassami qiimanartarnermik. Nielsi, illimmi? Naamik. Tassami siornatigut qitittarnikuugaluarpunga kisianni massakkut naamik uanga nalunngilara. Silanga tammassuara kaavikajaallariarniarma. Immaqa aamma kalattuulaarsinnaavoq. Mannerru illikariarlu. Taama inga akitsinniittoq qittarigunarpallaaqaaq. Tassa kingusinnerulaartukkut aani peqatigiiffilerisarnerat tunngasumik oqaloqatigisussaavarput. Taannalu pitinnagu savaateqarfimmeersoq, Innerulalimmeersoq, Naasunguaq Lund tassuugu attaveqarfigissavarput. Maanna Messengerikkut attaveqassaagut, attavigisarput savaateqarfimmi Innerulalimmeersoq Naasunguaq Lund, Naasunguaq uinilu Peter savaateqarfimmi Innerulalinneersuupput. Aggustillu qaammataani Nalik Venturesimiit takornariaqarnermi aallarnisaasutut periarfissanik nutaanut pilersitsinissamut tapiissutinik tunineqarput. Haluu Naasunguaq. Haluu. Naasunguaq, savaateqarfissinni assigiinngitsunik susassaqartitsisarpusi. Hiistertitsineq, cykilinik innaallagiatortunik takornariartitsineq. Taakku pillugit oqaluttualaarsinnaavit sulerisarnerlusi. Ja, tassa ukiuunerani savaatigut paarisarparput, savalerilluta. Taava aasaanerani hiistertitsisarpugut. Immaqa imatut avissagaanni, majimi savaaralerisarpugut, savat piaqqeriarlutik. Taava juunimi hiistinik sungiusaalluta. Taava juuli aggustusilu hiistertitsillita turistinik. Taava elcykkelertitsisalissuugut aappaagi, pakketuerilerlita. Aatsaat aasaq manna misilittarniaratsigit taakku pakketuerit. Suli aallartivinnginnamik taakku. Soormita taakku periarfissat nutaat misilikkusulerisi? Tusartarnikuullugu elcykkelit nuannertorujussuusut qaqqami angalaarluni, elcykkelit qummukajaakkut oqittarami atorlugit soorlu nalinginnaasuminngaanniit oqinnerillutik. Ungasinnermut cykelersinnaasarlutik, sivikinnermi soorlu taamatut. Taava nunat allani qaqqaqangaatsiartuni taakku atortarsimagamikkit eqqarsarluta uagut aamma misilissinnaassagaluarparput. Manna aqqusineq immaqa 100 kilometer missaaniippoq, ataaseq aqqusineq. Taava tassa taanna misissoriarlugu, planlæggeriarluta iluatsinnikuuarput cykelersilluta. Ukiuni kingullerni sanilliullugu takornariaqartarnersi qanoq ingerlava? Ingerlalluartorujussuuvoq. Ingerlalluarnera soorlu ukiut kingulliit tassa qaffannerugaluttuinnarpoq soqutigineqarnera turistininngaanniit. Taannartaa nuannertorujussuusarpoq. Taava juullinngilaat, suli juullinngitsoq ulikkaareertarput aappaagussamut ukua turistit tikikkusuttut hiisterlutik. Taava aalajangersimasumik inissaqartarpugut 42. Tassa taakku ulikkaartarput juullertinnagu. Taanna nuannertorujussuusarpoq. Taava pilersaarusioraangatta pilersaarusiorluarsinnaasarluta sulisoqarneq, hiistit, ineqarnerit taakku tamarmik. Ja. Taamaattumik immaqa oqaatigisinnaavoq. Tikeraaraangamik takornariat sulerisarpat? Ullorsiullernut tikissapput. Taava guidigut ilagisarpaat, ineeqqamik tunillugit, vandrehjemmet tassa ilikkarluassavaa, internetteqarpugut. Taakkua takutillugit. Taava aqaguani hiistilaassapput ungasinngitsumi. Tassa pingaartikkatsigit hiisteq inillugu taanna turisterlu iluamik, qanoq taasarpa, matcherluariarlugit tulluartumik. Taava taakkua hiistissapput ungasinngitsumi, taava tassa. Taava ullup sinnera eqqissisimaasarput nererujoorluta, oqaluuterujoorluta, kaffisorujoorluta. Taava ullut tulliit aamma hiisteqqillutik, ungasinnerulaamut hiisteqqillutik. Ullut tamaasa allamukartittarparput, isigisassat isikkivik nutaaq. Taava aamma sammunga sermersuarmut nuiartortarparput, nuannertorujussuaq kusanartukulooq isikkivik. Taakunga taanna immaqa pingaarnerpaartarivaa uani hiistertitsinermi, taanna isikkivik. Taava, ja, taava tassa sinneri tassa taamaapput. Nerisaqarneq ilaavoq, nerisitsilluarusuttarpugut, igasoqarpugut. Ulloq ataaseq aamma ruinini guidertinneqartarput, ruineqarami Qassiarsummi. Taava guideqarlunilu, taava taakku oqaluttuarineqartarput vikingiusarnikuunersut. Sunarpassuillu allat. Ja. Aa, nuan. Kikkunuku takornariat qanoq ittut tikittartut? Assigiinngitsorujorujussuupput. Taanna aamma nuannersuarpaasiartilernikuugatsigit. Ungasissorujorujussuarminngaanniit angalasarput Kalaallit Nunaanukarlutik. Qujanartumik amerlatsikkaluttuinnarput maani hiisteriarlutik, arlaannut allamukalaarlutik soorlu Qaqortoq Narsaq. Immaqaluunniit hiistinnginnerminik taamaalereerlutik. Ilaat qajariartortarput, Spaniarmiut ilagillugit. Assigiinngillat. Taannartaa nuannareqaarput. Kisianni assersuutigissagaanni taagorlugit tassa Tysklandiminngaanniit, Frankrigiminngaanniit, Argentinaminngaanniit, sumi tamaani. Soorlu aamma Caribbeaninngaanneersoqartarpoq. Sumi tamaani. Taava nuannilaartorujussuusarput oqaluttuartaramik ilaanni nunamini kiattukuluuminngaanneerlutik. Kalaallit Nunaanni nillernerulaarpasimmi taakungarusullutik. Aasarsiorninniassagami kiattukuluumi. Taava soorlu tamakku. Nuannertorujussuusarput peqqutaat tusaallugit sooq Kalaallit Nunaat toqqarneraat. Ja, taamaakajuppoq. Qanoq ippa savaatiliulluni takornariartitsisarluni? Nuannertorujussuuvoq, tulluusimaarnartorujussuuvoq, immineq aqutsisuulluni aamma nuannerami. Sulingaatsiartarnikuuvoq eqqarsaatigalugit, immaqa ullut 14-ipajaaq immaqa freetarpugut. Hiistertitsineq naammassigaangani taava savarnialernissatsinnut ullut 14-it. Taava una ukioq kaajallallugu sinnera tamarmik tassa uumasuleriinnavilluta. Taama oqaraanni. Ukiuk savaatigut nerisillugit paarillugit. Taava aasaanerani hiistit sungiusarlugit paarillugit nerisillugit soorlu taamatut. Taava, ja, tamakkiisumik isigalugu nuannertorujussuuvoq. Takutikkusunnartarpoq misigitillugu uumasut akornanniilluni qanoq nuannertiginersoq. Immaqa taamattaasinnaavara. Naasunnguaq, taperneqarnersi una qanoq atussamaarpisiuk? Taanna taperneqarnikuunerput elcykelinik, tassa taanna planlæggerlugu pakketurilerniartugut. Ulloq eniminngaanniit immaqa otte tungaanut assersuutigalugu. Ullut otte, taava angalatillugit, cykelerteqattaarlugit. Takorloornikuuarput maani eqqaani cykelertassasut ullut tamaasa allamut. Taava immaqa aamma Igalikuliaallugit cykelertillugit ulloq ataaseq. Tassa taanna planlæggernera suli ingerlagami. Neriulluta tassa aappaagu atorsinnaalissasoq pisiarineqarsinnaalissalluni ukiuuneraniluunniit. Pissanganartorujussuuvoq. Aappaatigut aamma tulluarami cykelit ukua aqqusinittunnut, grusvej immaqa taanna taagaanni, tulluarami. Qanoruna aqqusinermut aseroterivallaarnatik taavalu, qanoq taassavarput, amerlasinnaallutik kisianni aamma amerlavallaarujussuartikkusunnginnatsigit nuannernerusarami amerlarujorujussuarnani. Taava taamatut misiginarami aatsaat tunniusilluarsinnaalluta, uagut ilagalugit, qaatigut ilagalugit paasisaqarnerullutik. Ja, taamatut nuannertikkatsigu tulluartillugu. Taava taamaattumik pitsaasorujussuuvoq taamatut taperneqarluni. Cykelit taakkua akisuujugamik. Taava innerulerlutik savaateqarfitsinni sarfalersortarparput. Ilai. Innerulerlutik imminnut sarfaqaratta. Taava taamaasilluni aamma torrallapajaarlugu maani sarfalersuinnartarlugit. Naasunnguaq, soqutiginarpaluk aamma qanoq nuanneq pinngortitarsuaq taamatut misigalugu cykelerluni hiisterluni arlaatigulluunniit. Nuannerunarpaluppallaaqaaq. Naasunnguaq Lund, qujanaq ullumikkut attavigisinnaagakkit sulilluarniarisilu. Qujanaq. Imaallaat aamma ilanngutassat takusaqarnitsinni, attaveqarnitsinni kalattuulaarpoq. Naa. Tassa NAP-p quppernerani aggustip qaammataani takuneqarsinnaavoq nunatsinni kulturikkut peqatigiiffilerineq qanoq nukittorsarneqarsinnaanersoq. Tamanna pillugu allassimasoq Aani Berthelsen pulaartoqarpugut. Tamassa. Qujan. Aani, tassa illit ukiuni 19-ini peqatigiiffilerisimavutit. Qanoq isillutit peqatigiiffilerinerup silarsuaanut pulavit? Aamma Kaffisoriarluta angajoqqaanni oqaramik. Uu ulapilaarpugut NAP-leri, NAP-mukalaarta qitikkiarluta. Pileritsalluta uigalu tassa aatsaavik 2006-imi. Uigalu qitippugut. Qitinnik ajorpugut siornatigut. Katikkatta qitippugut kisianni qiteqqinnikuunngilagut. Taamanilu tassa. Taamanilu tassa. Suliassatut misigivara. Aa. Qanoruna sunartaa nuannersoq? Suna tamarmi nuannequtigivaa, soorlu ataqatigiinneq, qanoruna nuannaarneq. Ulluinnarni ulapittuaannarpugut, nalaatagut assigiinngitsorpassuusarput. Taakkua qimallugit, peqatigiiffimmut iserneq nuannaarneq. Allamut saalluni 1 time, 2 tiimiluunniit. Tassa nalunngisartaarneq. Ilikkakkat, suna tamarmi tassa iluaniippoq. Aani tassa Facebookikkut quppernissinni NAP-p Facebookiani ikkussivutit kalaallit peqatigiiffilerisarnerat nukittorsarneqarnerusariaqartoq. Joo. Soormita taama, suna peqqutigalugu taama allappit? Taanna peqqutigalugu allappara, nunatsinni maani aappassaa kaajallalerparput uagut aliikkusersuiartorluta. Aliikkusersuiartornitsinni pingaartittarparput illoqarfiit piginnaasaat katersussallugit. Taava amerlanerpaat tassa tusartarpagut peqatigiiffittut allattorsimanngitsut imaluunniit qinnuteqartarnernut, qinnuteqaasiornermut pikkorissagassat. Imaluunniit suut aqqutissaappat ukua suliariniaraanni. Amigaatit taakku tusartarpagut. Taava soorlu kikkut pikkorissartarpisigit angalagaangassi? Tassa imaattoq. Kikkunnut tamanut ammasarpugut, soqutiginnittullu tamarmik takkussuuttut taakkuupput peqatigisartakkagut. Taavalu unnukkulluunniit oqaloqatigiittarpugut qanoruna iliorassi iluatsittarpisiuk una. Uagut ukiut kingullerni, qanoruna, fondit assigiinngitsut atorlutigit angalasarpugut. Taakkulu iluatsittarpagut pissutigalugu imarisassaa ima isikkoqarmat. Taavalu qinnuteqarfissap iluani suunuku pingaaruteqartigineqartut qinnuteqarfissamut. Taakkua tassa uagut suliassatut tiguinnarpugut. Oqarneq ajorpugut pikkorissaajartulerpugut. Kisianni oqartarpugut aliikkusersuiartorusuppugut, workshoppertitsiniarpugut. Taava illoqarfiup peqatigiiffiup imaluunniit soqutiginnittut innuttaasut kikkulluunniit soqutiginnittut takkuttarput. Tassa taakku suliassagut uagut nammineq. Kisianni saniatigut uagut pikkorissaasarpugut peqatigiiffilerinerup sunaana, eqqartueqatigiilluta, taava suut periarfissaappamik, siammarterineq, ilisimaneq siammarterineq, pingaaruteqartorujussuuvoq nunatsinnut. Soqutiginnilluartarput tikitasi. Soqutiginnilluartarput. Aamma suleqatigiinnissamut siunissamut pilersitsisarpoq. Tassa oqaatigivat kingullermi angalasimallusi Ittoqqortoormiinit. Aa. Taakkullaamik angalaqatigiisassanngorlugit. Aa, tassa Ittoqqortoormiinut tikeraarnerput Nunafondip aningaasalerpaa. Taava tassani peqatigiiffinnik aammalu aliikkusersuisussanik katersinikuuvugut ukiut hunnorujunngortorsiornissaat atatillugu suliakkerneqarpugut. Taava kisianni taakkua naammassimmata taava apersorpakka qanoq ingerlavisi. Aa, ingerlavallaarunnaarsimappugut, aa, soorlu ila Kommuneqarfik Sermersuumi novembarip aallaqqaataani killeqarami aappaagumut qinnuteqassagaanni. Imaluunniit soqutigisannik aallussissagaanni. Taavalu imaannaavallaanngitsutut uanga misiginikuugakku sammisassat.gl-imi isertussaallunga aatsaat siullermeerlunga. Nalullugulu sammisassat.gl sunaanersoq. Taava paasivara tassa ilisimaneqarpallaanngitsoq aamma taanna immaqa isorliunerusut. Maani Nuummi ingerlanneqaangaatsiarnguatsiarpoq taanna. Kisianni isorliunerusut paasisarpakka ilisimanngikkaat taanna. Taava tassuuna ilitsersorniarlugit peqataasussaavunga aappaagumut Finlandimi nunat avannarliit meeqqat inuusuttullu katerilerpata. Taamatut allaaserisaqarnerit qanoq siunertaqarlutit ikkuppiuk? Uanga pingaartissoriakku nunatsinni qaammarsaasoqaqqittariaqalersoq, ukioq immaqa qulit amerlanerilluni qaangiupput, takugama soorlu oqartussi qanormaa peqatigiiffilerisunik pikkorissarneqarneq. Pingaaruteqarami ila ineriartortuaannaavikkami suna tamarmi. Taavalu piumasaqaatit aamma suna tamarmi ilaqqilaartuaannarlutik. Taakku pinerullugit nunatsinni peqatigiiffilerineq ingerlallualeqqissappat qanoruna iliorniartugut. Pissanganaq, neriuppugut arlaatigut iliuuseqarfigineqarumaartoq. Iliuuseqarfigineqassaaq. Neriuppunga. Taava angalasoqarsinnaasuuppalluunniit sineriatsinni, qanoruna. Uagut angalasarpugut, kisianni naammanngilagut. Uagut suliarput saniatigut pikkorissaasarnigut naammanngillat. Ja, unnuk manna sammisagut soqutiginarput, neriuppunga aamma ilissi paasisaqarluarsimassasusi, uku ilagiissinniissaannut tunngatillugu, taavalu peqatigiiffilerisarnermut tunngatillugu. Ullumi tassa ulloq tassaavoq septembarip aqqarngat. Ukiut qassimmaa? 24. Qaangiummata tassa taanna peqqarniisaarniartut New Yorkimi illorsuit Twin Towersinik taasat timmisartorsuarnik apullarmatigit. Taamanikkut tupannaq. Ita. Illit tassami amerlanerpaat immaqa eqqaamasimassavat maani, amerlanerpaat. Immaqa tamatta eqqaamasimassavarput maani issiasugut, isiginnaartusilu. Ulloq taannarpiaq sulerinerluni. Pipaluk, illit eqqaamaviuk sumiinnerlutit piffissaq taannarpiaq? Eqqaamavara meeqqat atuarfianni 10. klasserlunga soraajaarluta, soraajaartitaagatta taava angerlarlunga. Ataatassaga fjernsynertoq isiginnaarai. Assut tupallunga. Taava tusagassiortoq oqartoq, qanormaa, sorsunnersuaqalersoq taamatuugugatsiarpoq. Taava assut eqqaamavara ulloq naallugu tassa ulloq naangajallugu sammineqartut. Allammi. Tassa uanga aamma eqqaamavara, atuarpugut aamma meeqqat atuarfianni. Taava atuaqatigiit ilinniartitsisut fjernsyn aggiuppaa, isiginnaaqqakkiarlutalu angerlartitaalluta. Taava aqqutaa eqqaamaffigaarpara allaat sila Narsami, silap qanoq innera. Oqaluffik eqqaatut ingerlallunga. Taava una aamma puiunaatsorsivara. Aanaga taamani napparsimavimmi Narsami suligami, alakkaqqaarakku. Iserlunga napparsimavimmut tassunga Narsap napparsimavianut. Utaqqisarfimmi. Nakorsat utaqqisut. Innangasut, nakorsat, sulisut, taanna utaqqisarfeeraannga ulikkaavillugu, fjernsyn isiginnaarani paqarnit. Eqqaamangaarakku taanna, taavalu soorunami angerlaratta unnuk sinnera qiallattaalluta, isiginnaarput fjernsyn saavaniilluta. Taamanikkut tassa aamma taama nunarsuaq allanngorami. Ilissimi Aani illit eqqaamaviuk sulerinerlutit? Uanga suliffinniippunga naarsuarnik ulikkaarlunga. Taava qalianukaqqusaagatta alakkarlugit sunaaffa tamarmik nipaaruteqqissaarlutik fjernsyn isigigaat. Taava angerlaqqusaavugut kingorna tassa oqarnittut sorsunnersuaq aallartinnerarlugu tassa piareersartussanngortugut. Illimmi Nielsi? Uanga aamma ulloq taanna eqqaamaqqissaarpara, qalulerivimmiilluta maani atortussatsinnik pisiniarluta. Taamanikkut ittuata oqarfigeriataarpaatigut Amerikkaanngooq saassutsippoq. Taava eqqarsaatigaajuna siulleq, naa, tassa Thulemi radaraqarfissuit tullinnguuppaat. Assut taanna annilaangatigalugu ullorlu taanna uanga allarusuppallaanngikkaluarlunga Nuuk kangerluanukartussaalluta. Piniutigut alakkartussaallugit. Pissanganarpoq tikiffissaq qanoq ittuussanersoq, qaartartumeertissimassanersoq. Eqqarsarnartorujuuvoq ulloq taanna. Aallarput. Tassa aallarput soorunami piniutigut alakkarpagut kisianni eqqarsaatit sumi tamaaniippoq oqarluaannaraanni eqqarsarnartorujorujorujuulluni. Una eqqarsaatiginerpaajuara tassa Avanersuarmiut tassa saassutsittussanngorput. Ukua isorliunerusukassaallu iluartitaanavianngillat tassami iserujussuaq isaasalerlugu nunarsuarmi iserujussuaq, Pituffimmiikkami. Taanna siulliullugu tappigerseqqaartussaassagamikku. Imma taamani sorsunneq ingerlaannassappat. Eqqarsaaterpassuit atornerput. Tassa taamaasilluta ukiut 24 matuma siorna pisoq taanna eqqaalaarparput. Tamatta tupassimannguatsiaratta puigukkiussaqarsimarpasippoq. Ita. Ultaan sulerfaarinnerluta. Taava aamma taamani ila kingorna suut tamarmik allanngorami. Isumannaallisaanermik eqqarsaatigalugu suut tamarmik allanngorpoq. Upalungaarsimaneq malunnartorujussuanngorluni. Ja, tassa pulaartugut Nielsi aamma Aani. Qujanaq takkussinnaagassi. Unnussiorluarniarisi ilissilu aamma isiginnaartusi. Unnussiorluarisi. Suu, qujanaq. Uagut qujanaq.